Azul a Ḥsen. Azul a ɛemmi Ɛli. Donc, aql-aɣ nusa-d ad nwali ass-agi le concert-agi symphonique. C'est une belle chose. Xaṭer d ayen i ixuṣṣen ɣur-neɣ. Nectaq, c'est-à-dire un beau spectacle, comme par exemple les concerts classiques, les orchestres classiques, la musique classique, ccaɛbi, lḥaǧa yeɛni. D'ailleurs, voilà, par exemple, il y a plus de 100 chaises, donc 100 personnes qui vont interpréter un orchestre. Lɣaci, acu i tḥesbeḍ difficilement 100. Ala, wid akk yeẓran lqima n wannect-agi, a d-ttruḥun ɣer da. U kunwi, twalaḍ acḥal, nerǧa-ken-id bac akken ad d-terrem lweqt ad d-truḥem ɣer da. Axaṭer neẓra d acu i d lqima swa, akken qqaren, n ssenɛa, lfen dagi-nneɣ. Dagi i ɣ-d-yewwin ɣer dagi. Ufan qqun cɣel am wigi di tmurt-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kunwi ken-isqan zzwaq u d, nous sommes des goûteurs pour l'instant. Ma d kečč a Ḥsen, tettṣeggimeḍ wala ala? Welleh ar akka, am akkenni, ttɛanaɣ lecɣal, lakin qqaren, twalaḍ, ayen akken llina i ixuṣṣen, aṭas n yisenfaren i yeḥwaǧen ad d-ffɣen. Deg ad nebdu dagi kan. Ḥejbeɣ ciṭuḥ ɣef-s. Rriɣ-tt i lxedma. Mais lḥemdulleh akka tura aql-i ssewjadeɣ-ten-id. Dɣa akken i k-d-nniɣ sgellina, akka tura dɣa ssewjdeɣ-d taktabt-agi, umi semmaɣ timseɛraq, neɣ timsefra, neɣ tiqnaẓ. Tagi d tajdidt. Tagi d taktabt tajdidt, akken kan i d-teffeɣ, ussan-agi kan i d-teffeɣ, anda llant 800 n teqnaẓ, neɣ n temseɛraq, s teqbaylit, u di taggara n tektabt-agi, anda tiririt i yal timseɛreqt. Dagi, dɣa d yiwen leqdic i yeṭṭfen aṭas n lweqt. D ayen akk i d-jemɛeɣ di tmurt n Leqbayel, u d ayen yesferḥen, akken llant di taggara, akken llant daɣen kra n temseɛraq, d nekk i tent-id-yesnulfan, seddaɣ-tent-id di tektabt-agi. Asenfar wis sin daɣen i yeṭṭfen aṭas n lweqt, xaṭer d anadi, wagi daɣen d innan n yiɣersiwen. Acu nnan yiɣersiwen? Akken qqaren nekkni, yenna-yas, par exemple, tenna-yas tsedda, seg wasmi urweɣ, ur rwiɣ lerbaḥ. Tenna-yas tegmart, seg wasmi urweɣ, ur swiɣ aman zeddigen. Yenna-yas, ḥacakum, akken qqaren, yenna-yas weɣyul, win yeɣlin ad yerreẓ. Yenna-yas daɣen uɛidiw, win yeɣlin ad yekker. Donc, yal aɣersiw d acu d-yenna. Donc, di tektabt-agi, jemɛeɣ-d azal n 239 n yinnan n yiɣersiwen. Akkagi, bnadem ad iẓer d acu d-nnan, déjà ad yissin iɣersiwen-nni, ad yissin d acu d-nnan, u ad inadi ahat ɣef tewlaft-nsen, ma yella ur tt-yissin ara. Ayagi d lḥaǧa, akken qqaren, ma yewweḍ wemdan ad d-yessenṭeq iɣersiwen, saki la yiswa meqqren daxel wagi. Daɣen llant 239 n yinnan, les citations, n yiɣersiwen s tmaziɣt. Asenfar wis tlata, d wagi nniḍen, umi semmaɣ innan sya u sya. Innan sya u sya, dagi llan 90 n yinnan sya u sya, xaṭer llan yinnan, bon, yenna-yas uẓru, yenna-yas waḍu, yenna-yas uɣanim, tenna-yas tewwurt, yenna-yas umeẓẓuɣ, yenna-yas yiles. Donc, jemɛeɣ-d akk wigini, usdeɣ-d daɣen kra n yiɣersiwen, axaṭer nniɣ-d innan sya u sya. C'est-à-dire, mačči kan deg yiwen unnar, jemɛeɣ-d akkagi, dagi llan donc 90 n yiɣersiwen, tenna-yas tewwurt, gar lmeɣreb d lɛica, rr-iyi ad rreɣ lebla, yenna-yas uẓru, rẓeɣ, yenna-yas ukerra ula yeddini. Yenna-yas umeẓẓuɣ, yenna-yas yiles, yenna-yas waḍu, yenna-yas, ainsi de suite. Dagi jemɛeɣ daɣen 90 n yinnan s teqbaylit, akka, d tagnit akken ad nissin daɣen d acu d-nnan wallalen-agi, neɣ leḥwayeǧ-agi irkelli, axaṭer idles-nneɣ d amerkanti deg wannect-agi. Ilaq ad, on doit préciser belli lecɣal-agi ṭṭfeḍ ama asmi heddren lewḥuc, neɣ acu yenna ublaḍ, neɣ acu nnan, tekkseḍ-ten-id di la culture, c'est-à-dire orale, d ayen i d-jemɛeɣ ɣer yemɣaren-nneɣ akked temɣarin. Wagi d leqdic fi qeddceɣ seg useggas-nni n 1984. Ṣafi aql-aɣ tura di 34 sna, nekk d anadi deg unnar-agi. D ayen i yi-ssawḍen ass-agi, jemɛeɣ-ten-id irkelli, u aql-i ssufɣeɣ-ten-id sur le marché, akken ad ten-ẓren lɣaci. Ugar n waya, daɣen xedmeɣ-d yiwen wurar, daɣen semmaɣ-as urar s yinnan. Donc, urar-agi, d acu yellan deg-s? Tibwaḍin-agi, llant deg-s 50 n tkarḍiwin, anda di yal takarḍiwt, ad k-yini di tazwara, tesɛa uṭṭun, seg 1 alamma d 50, yal yiwen ad k-yini anwa i d-yennan akka, deux points, par exemple, aleɛfu negga, yiwen-nni isem-is izem. Donc, keččini ma tessneḍ ad tjawbeḍ, ma ur tessineḍ ara ad tqumẓeḍ, ad tḥewseḍ. Mais takarḍunt tis 51, llant deg-s akk tririyin. Donc, wagi d yiwen n llɛeb izemren, neɣ d yiwen n wurar izemren ad leɛben warraw-nneɣ, neɣ nekkni, neɣ s imeqqranen. Donc, dagi d tagnit akken ad d-tejmeɛ twacult. Donc, twalaḍ l'internet tferqa, nekkini s wurar-agi ttmenniɣ akken ad awḍeɣ ad d-jemɛeɣ tawacult akken ad turar s llɛeb-agi. Mačči ala tabwaṭ-agi i yellan, imi daɣen yella wurar nniḍen, d acu-t, d ayen at urar-agi nniḍen, dɣa ɣef yisem-is. Ddmeɣ-d isem-is, comment dirais-je, ddmeɣ-d daɣen akka tikarḍiwin, tabwaṭ la deg-s 50 n tkarḍiwin, anda, par exemple, yenna-yas uqelwac, neɣ tenna-yas tqelwact. Après, tella la photo n tqelwact, ddaw-as acu tenna. Tenna-yak, anda wwḍent wallen-iw, ad awḍen yiḍarren-iw. Di tkarṭunt nniḍen, tenna-yas tqelwact, deux points, par exemple, tamɛict deg ugmir xir temɛict n Dda Yidir. Yenna-yas, par exemple, di tkarḍunt nniḍen, yenna-yas inisi, tella la photo n inisi, ddaw-as d acu d-yenna. Yenna-yak, ccreɛ n yigenni leɛmer yelli. Donc, wagi ma d urar, daɣen kit wis tlata i d-heggaɣ, daɣen d urar s temseɛraq. D urar s temseɛraq, anda ad tili d tabwaṭ, la deg-s 50 n temseɛraq, yal timseɛreqt di tkarḍunt, et ar taggara, tella yiwet n tkarḍunt anda llant akk les réponses, anda llant akk tririyin i yal timseɛreqt. Tagi daɣen i kit, d urar swayes izmer ad telɛeb twacult, ad tdukkel. Après, win akkenni ara yilin d la régulateur, yesɛa takarḍunt-nni i yesɛan la couleur nniḍen anda llant les réponses, ad d-yefk akk tiwriqin, yal yiwen ad d-iɣer uṭṭun n temseɛreqt-ines, wa ad tt-id-iɣer. Ma yufa-tt-id netta, par exemple, ad yesɛu 2 points, ur tt-id-yufa ara, yufa-tt-id win akken ukud ileɛɛeb, win ameddakel-is ad yesɛu 1 point. Daɣen ma d win nniḍen ur d-nufi ara, win ad tt-id-yawi toujours 1 point. Après, à la fin, ad walin anwa i irebḥen. Xellas, la règle du jeu. La règle du jeu et tout. Ṭali d ur d-keččmen, acu? Ah, d iqermuden. Inṭeg. D abelluḍ. Awah timseɛraq, eh ben, ak-d-iniɣ, timseɛraq jemɛeɣ-d akka tura di tektabt-agi-ni umi semmaɣ timseɛraq, neɣ timsefra, neɣ tiqnaẓ, la d 800, la d kra i d-snulfaɣ, u akka tura heggaɣ-d daɣen taktabt nniḍen, anda llant 1000 n temseɛraq, d nekk i tent-id-yesnulfan. Waqila ttheggiɣ daɣen 1000 n temseɛraq nniḍen, d nekk ara tent-id-yesnulfan. Bien sûr, daɣen ad d-nesmekti belli tessewjadeḍ daɣen akka tura yiwen wedlis anida ad tjemɛeḍ akk les proverbes, les citations, ah oui, kabyle. Winna daɣen innan, inzan d yinnan, daɣen d taktabt i d-heggaɣ, tesɛa ugar n 6000 n yinzan, plus de 6000 proverbes, d yiwen n leqdic i yeṭṭfen aṭas n lweqt. Ṣafi 34 sna nekk qeddceɣ deg-s, seg wasmi lliɣ di lycée. Tceggɛeḍ-iyi-d kra, bien sûr. Ma d-afeɣ yiwen, sawaleɣ-d. Tanemmirt, ass-agi kan terniḍ-iyi-d yiwen. Ass-agi kan rniɣ-ak-d yiwen, xaṭer yeɣra ula d yemma i t-yeqqaren zik. Voilà. Qqaren-ak lḥif n rrif yefkan taɛzizt i ukrif. Ukrif, wagi d awal. Daɣen, ay acnaf tugi tfunast, i uzger yečča. Tugi, uzger yečča-t, nekk zik nekk ɣaddaɣ di ma, ah ouais, yeqqar, finalement ziɣ uriɣ-t déjà. Ah, voilà. Donc, isenfaren nniḍen, aql-i rniɣ-d daɣen ikit amud nniḍen n yisefra s tmaziɣt, acu wagi mazal ur t-id-ssuffɣeɣ ara. Akken daɣen i d-heggaɣ un CD n yisefra-inu s lmusiqa, d isefra yellan di tektabt umi semmaɣ Tiderray, llan 33 isefra, xedmeɣ-t s lmusiqa, s setta wallalen. En tout cas, setta imusiqiyen i d-wwiɣ leɛben yid-i di le CD-agi. Wa ak-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant. Arǧu, ur ttserriḥ ara dagi facilement. Donc, i wigad iḥemmlen, wigad yettwalin la chaîne-agi neɣ YouTube, La Kabylie Profonde. De plus en plus tesɛa les vues. Tesɛa presque 50 abonnés par jour. Donc j'essaye maintenant d'apporter quelque chose de qualité. Tura, bon, les archives, ça maintient toujours, dès que j'ai le temps, faire une archive. Là, oui, une archive avec plaisir le montage. Mais je vais essayer d'apporter comme quelque chose avec les changements. Tura, La richesse, ur teḥbis ara kan n zik. Mais nekk ad kemmleɣ yiwen ubrid, abrid n tmurt n Leqbayel, la Kabylie profonde. Weqbel ma nefreq a Ḥsen, personnel. Un cadeau, ak-d-iniɣ yiwen wawal. D'accord. Neɣ asefru, neɣ ayen i k-yeɛǧeben. Ili kan d kečč. Ili kan d kečč a Ɛemmi Ɛli. Aṭas i d-tefkiḍ i teqbaylit. Xaṭi, kan d asefru. Xaṭi, d ilsa i nesefru kagi. Bien sûr. Donc, d ula din, mačči. Ili kan d kečč ur ttcellaɛ deg wiyiḍ, ur neḥḥu, ur ttasem, ṭṭbel wi bɣan. Ilha a Ḥsen, kemmel-it maɛlic. Ah, tiddem ara gir, ur cfiɣ ara. Ruḥ. Alors, maɛlic, di lxaṭer. Ili kan d kečč. Alors, ili kan d kečč ur ttcellaɛ. Xaṭer zaf lli d asefru. Tɣenna-t même Ɛelǧiya. Alors, ak-iniɣ ihi a Ɛemmi Ɛli, ili kan d kečč, ur ttcellaɛ deg wiyiḍ, ur neḥḥu, ur ttasem, ṭṭbel wi bɣan yewwet, teẓriḍ wi k-igan isem mi yeggul ur yeḥnet. Yal wa deg ujellab-is, ayla-k ẓer-it ɛqel-it, yal wa ay d aẓar-is, kečč ayla-k qader-it, di leɛli err amkan-is, mačči wi ddan yewweḍ-it. D'accord? Mačči wi ddan yewweḍ-it. Ad k-yeɛfu Rebbi. Mazal meqqer. Meqqer, mi d ay kan win yebɣan la suite, ad t-yaf di Tiderray. Tanemmirt a Ḥsen. Tanemmirt a Ɛemmi Ɛli, s lferḥ d ameqqran. D'accord, très bien.